يرضى عليكم. هي وين ما رايح شيء. خلصتونا من داعش ووسخها. الله يرضى عليكم. الله يوفقكم إن شاء الله. الله ينصركم بالدين والإيمان، ويمتعكم إن شاء الله العافية، ويسلمكم لأهلكم. وإن شاء الله الله يسلمكم وتخلصونها بالخير والسلامة، وتريحون وتقعدون يا رب. كم يوم صار لكم؟ والله صار لنا اليوم خمسة أيام. خمسة أيام. إيه. معلش، هيك شوي نمشي هنيك. تفضلوا، تفضلوا. ريشة تابعة لمنطقة تل أبيض، ريشة. عدد سكانها بحدود 7000، 8000 نسمة. الحمد لله، جونا الشباب، حررونا نهار الثلاثاء. ما طول شي، ثلاث أيام، والحمد لله رجعنا لبيوتنا، والحمد لله رب العالمين. ونشكر جميع من ساهم بتحرير قريتنا من الظلم اللي كنا عايشينه، والقهر، والحياة، لا أخلاق، لا وجدان، لا ضمير، لا، ولا إسلام، ولا يعرفون الإسلام هم. القرية هاي تابعة لمنطقة تل أبيض. الحدود الإدارية حدودها تل أبيض. والحمد لله رب العالمين. نشكر جميع من ساهم تحرير هذه القرية من هالعصابة القذرة الذي خلصتونا منها.